เจ็ดพี่น้องเนาะ เขาทำเยอะแล้วก็เจ็ดเจ็ด เขามุ่นเขาฟ้องเจ็ดเจ็ด ขอบคุณค่ะ น้ำตัวน้ำใจ๋กั๋นคือครอบครัว สะเด็ดยามเดียว เฮาก็ได้ย้อนถ่วงเน้นธรรมคำสั่งสอนพ่อบอกเสียงธรรมบุญชุ่มค่ะ ร่วมกั๋นพร้อมมือ จะได้ยินตัวน้ำใจ๋กั๋นคือครอบครัวค่ะ ภัน เต ภันเต ว่าตี้เจ้าเฮา ผู้เฮาเต็งก่อน มันเป๋นเฮาข้านำหน้า อวิชชาต๋าต๋ำ นำหันงามเงา เฮาหาตังเปื้อตังบริเวณเสียงเตียนเย็นแหนงซอปอสัตว์ปอคำพา สิเก่าใจไปเลยกุลสัตว์ ปอหันเจนำ อันเป๋นสุตตังวินัยยะอภิธรรม แก่นธรรม แก่นปอขอปอศีลธรรมเฮาข้า สอนยังเมตต๋า เตสนาหอปาน เจ้าเฒ่าญาณป้นตังอยากตังอยาก เฮ็ดหื้อเฮาข้า สาธกาก็เลยถึงผู้ถึงมาปุ้นด้วย ตามุนด้วยมุนหนอ สาธุ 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 พอแล้ว นั่งก็เจ็บไปนอก กวิน กวิน มานี่ มานี่ กูจะไม่ใช่ ไม่ใช่ มื้อตันวันดี ยามดี ยามกัดยามเย็น เป๋นมังคละ มาจุจอดตอนถึงเฮาสาธกา เถิงมื้อนึ่งวันนึ่ง อาคิงอาคากาละสมัยยะยามเดียวใน เป๋นวันเหย้าวันหลง วันหงส์วันฮาง วันสะตังค์มื้อแมด ปี๋ศาสนาคำ โกตมะคำพระเป๋นเจ้าเฮากา เซ็งกะเหย้าสองเฮงห้าปากผาย 69 หว่า เข้ามาในห้องต้อง เดือนเจ็ดไหนจึงขึ้นได้ 11 วัน ตันเจ้คะเนมื้อใน เขาเจ้าข้าสาธกา ตังเซ็งตังหลวงตังหลาย เขาเจ้าปวงอุตตุมวิญญาณสังฆราช ได้มอบอนุโมทนา ลูกน้องปองปาย ลูกศิษย์ตะแพทย์ตะพานต๋ามใจ๋ตังเซ็ง อ่อนกั๋นมาไหว้มาสาพระเป๋นเจ้า อ่อนกั๋นมาปู่โจตันโต ชอบหมั่นมานะ กะละวะนับยำ ต๋ามตี้พระแมต ตะละแมต สังฆาแมต ป้อแม่แมต ศาสมาแมต อ่อนกั๋นมาเฮ็ดก๋านตังดีกองมูกุศล กู้วัน กู้วัน สืบปี๋ยาวเข้าเหิงมา แต่เมื่อ 10 ปี๋ 20 ปี๋ป้นมานี่ก็เฮ็ดจั่งใดมาติ๊กๆ ต่อฮอดเถิงยามเดียวใน ฉะนั้นเฮาข้าสาธกา ตังเซ็งตังหลวงตังหลาย มีกุศล มีนาบุญ สี่ภวะก๋รรมทอก นอกภวะก๋รรมส่ง บุญส่งปรัมปรา หมื่นจาติแสนปัน ไปเฮ็ดก๋านดีก๋านแมต ก๋านตานะ ก๋านศีละ ก๋านภาวนา ศีละ สมาธิ ปัญญา ไปเฮ็ดก๋านดีก๋านแมตไว้ยาว นี่จะได้ยกย่องเฮาสูงเฮา ได้เกิดมาเป๋นคนดีผีแมต เกิดมาพบมายาพุทธศาสนา โกตมะคำพระเป๋นเจ้าเฮากา ต๋าอ่ำบอด หูอ่ำโหนก ตี๋นอ่ำหัก มืออ่ำแก้ง เป๋นคนคนอะ เป๋นคนแจ็ดคนหมาน มีอังคารลักษณะเปรียบว่าจุ๋มโทน ดีงาม สมาพบมายาป้อดีแม่ดี ป้อแม่เป๋นสัมมาทิฏฐิ เป๋นคนหันอันดีอันจื้ออันเจิด สมัยศาสนาพระเป๋นเจ้านี่ เฮามีกุศลเหย้าบุญนำแต๊ๆ ว่า ฉะนั้นก็ได้หุมจม ภาวะจาติเจ้าเก่ามัน หุมจม ปีติแนดสัก ว่า อ๋อ เก่าในมีกุศลเหย้าแต๊ มีนาบุญนำแต๊ มีปารมีแต๊ ได้มาพบมายาเสียงดีเสียงแมต พระแมต ตะละแมต สังฆาแมต ป้อแม่แมต ศาสมาแมต เฮาก็ได้ยาเย้าเนี่ย เฮาดูขัดใจ๋ใส่แฮง ขัดใจ๋ใส่แฮงเสียแด่ เฮ็ดก๋านดีก๋านแมต ถ่อมเอาข้อสั่งกำสอนอ่อนดีพระเป๋นเจ้าเฮา ไว้ในอกในใจ๋เผลอๆ มันๆ อ่อนกั๋นเงื้องแวกั๋น บาปกั๋น เมิกกั๋น ทุจริต ก๋ายะทุจริต วจีทุจริต มโน ทุจริต ลองกั๋นอ่ำหลี อันตี้ปันเฮาขี้เฮาเดือดเฮาไหม้ ปันเฮาตุ๊กข์นะ อย่าไปเฮ็ด ปาณาติปาต สัตว์เอาอัศจรรย์ปันต๋าย อทินนาทานะ ลักกู้ของหลายเปิ้น กาเมสุ กากฏลูกผัวเมียเปิ้น ฉะนั้นอย่าไปเฮ็ด อย่าซ้ำ อย่าไปแป๊ดแหลนบาป ลาดกำซื่อ ลาดกำโย ลาดกำดีกำงาม กำดีเข้าหูเพิ่มจ้า กำจ้าเข้าหูเพิ่มดี อย่าไปส่อสงปงจ้า กำม่ำมีอย่าแหมเสอ กำม่ำมีอย่าแหมเอา ลาดกำอันเป๋นอาโจอาจองตะลา มีก๋ามมีขัน เย้าซ้ำเงื่องแวก๋านกิ๋นน้ำเหล้า ยาม่า ยาเมา ยาผิ่น ยาปาง อันเป๋นเครื่องเมากำตึงเส้งนั่น เงื่องแว เสียเย้าเฮา พวกเฮากิ๋น กิ๋นเหล้ากิ๋นยา ปิ่งยาเฮาก็ติผายมา ปิ่งยาตึงฮู้ตึงหลักตึงแหลม เฮาก็ ติเป๋นคนหลักแหลมยิ่งมา เพราะกิ๋น กิ๋นน้ำเหล้าน้ำยา กิ๋นจอดกิ๋นเจ๊ก็เป๋นเพศเจ้าของมัน ปิ่งยาเฮาก็บ่มี เป๋นคนเหงือคนอะ เป๋นคนตึบคนโหนกคนตัน เป๋นคนโหนกคนหนา ซุมจาดซุมปานแปดหลาย สมาในมายาศาสนาพระเป๋นเจ้าก็ยาแปดหลายก็ยะ มันได้ฮู้ได้หันเถิง ลองก๋านดีก๋านแมด ก๋านต๋าหน้าก็เฮ็ดเถิงตี้ ก๋านศีลศีลาก็บ่ได้เกี้ยงกำศีล กำศีลกำธรรมเถิงตี้เถิงตาง บ่ได้ไปปาศีลธรรม มีจาเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขา มีก๋านดีก๋านแมด ลองเกี้ยงตึงกำภาวนาตี้เปียรแล้วก็เฮ็ดเถิงตี้เถิงตาง เฮ็ดนึ่งแก๊บนึ่งกำก้อย บ่หันนิพพาน บ่หันตางกั๊ดเย็นนี่ก็บ่รอดป๊นเพเข็ญได้ ได้เกิดได้เฒ่าได้เจ็บได้เป๋นได้ต๋าย เป๋นเช่นใดติ๊กๆ ก็จวบไปฮอดเวียงคำมหานิพพานแต๊ๆ ตี้ได้จุ่งๆ สันๆ ลองๆ ไหลๆ เกิดๆ ต๋ายๆ อยู่ในออกะ ออกะวัฏฏะสังสาระ เช่นใดติ๊กๆ ออกะสี่แม่ ก๋ามออกะ ทิฏฐอกะ อวิชชอกะตึงเส้ง ตี้ได้เกิดได้เฒ่าได้เจ็บได้เป๋นได้ต๋าย เช่นใดติ๊กๆ ย่อมไหว้ปอก ตี้โกตี้แหแต๊ๆ ในโลกะก๋ำผาเฮาในตี้โกตี้สังเวชกะตะลา ลองเกิด ก็ตุ๊กขะ ลองเฒ่า โอ จะระตังเฒ่าก็ตุ๊กขะ ลองเจ็บไข้ได้หนาวก็ตุ๊กขะ ลองต๋ายก็ตุ๊กขะ ได้โศกะจูหลิ่งขี้แหนง ฮ้องไห้ไหม้เดือด อืดคำคอ อันนี้ก็เป๋นตุ๊กขะแต๊เย้า ได้ผลัดยิบผลัดต๋ายกั๋น อันเฮาใค่ได้แหลมได้ก็ตุ๊กขะ อันได้เย้าซ้ำซุ่ม กว่าหายกว่าก็ตุ๊กขะ เป๋นตุ๊กขะตึงเส้ง สัตวะนี่เกิด อันได้เกิดมาในโลกะนี่เป๋นตุ๊กขะเหมือนกั๋นตึงเส้ง ตุ๊กขะตั้งแต่วันเกิดต่อฮอดวันต๋าย เป๋นตุ๊กขะหลายๆ อยู่กู้มื้อกู้วันนี่ก็เฮาถามว่าเฮากั๊ดเย็นซ้ำสา มันซ้ำสาอิด กำเป๋นเมี้ยวเป๋นเมี้ยวแหลกได้ใค่เปิ้งต๋าเส กำเป๋นเมี้ยวเป๋นเมี้ยวนึ่ง สังขาระตะลา ยุบน้ำ เป๋นลู่ๆ อันเดียวก็บ่ใจ้ของเฮาหื้อเมี้ยว กำเจ็บตี้นึ่ง แสบตี้นึ่ง กำแก่นตี้นึ่ง กำว่าเขียวเจ็บ กำว่าโหเจ็บโหไข้ กำว่าต๊องเจ็บต๊องแก่น นั่งหึงก็ขาเจ็บขาก้น นอนหึงก็ก้น นั่งหึงก็ก้น ไปหึงก็ก้น เจ็บๆ คบๆ เคินๆ แสบๆ แก่นๆ มันเงี้ยนเซเฮาต๋าเสเนี่ย จังว่าอนิจจะ มันหนำแม่มเจ๋เปิงสังลาลา ตุ๊กขะขันเจ๋อสังแดง เงี้ยนเซตั๋วเฮาตั๋วฮา กูหันมาหมองสัตว์ มันเงี้ยนเซตั๋วเฮาตั๋วฮา กูหันมาหมองสัตว์ อนัตตา อันสำนักอันโลกตั๋วเก่าอุเบิงในมัญญา มันเป๋นสะเพาะตะลาก็เย้า มันเป๋นสะเพาะสภาวะตะลาน่ะ มันเหมือนดั่งสะเพาะก๋างเจ๋อเฮา บ่เป๋นของเฮา เมื่ออย่าไปเฒ่าแล มันก็บ่เฒ่า เมื่ออย่าไปเจ็บแล มันก็บ่เจ็บ เมื่ออย่าไปต๋ายแล นี่ก็คืออยู่แท่งปักปี๋เฮงปี๋ สองเฮงปี๋นี่ก็ มันอยู่ใดก็มันอยู่ใด เออ บ่เป๋นของเฮา มันใจ้ของเฮา มันใจ้ตั๋วเฮา มันเป๋นตั๋วอนัตตา อนัตตานี่กำมานะ อโจมยะ อโจมยะ เฮาบ่กู้เบิ่งมันได้ เฮาบ่เปล่งเสียงเหนือมันได้ เออ เฮาบ่เป๋นเจ้าเหนือมันได้ เหมือนเจิ้งจรอบศาลาฮามอยู่ก๋างตางนั้น ใผใค่ขึ้นก็ขึ้น ใผใค่ลงก็ลง มันใค่เป๋นก็เป๋น มันใค่ลู้ก็ลู้ ยอกกาเนี่ย ใค่มาใจ้เฮาก็มา มันใค่เจ็บใค่เป๋นสังก็มันเจ็บมันเป๋น เหมือนจรอบศาลาอยู่ก๋างตางนั้นน่ะ มีเจ้ามีจอมนั้น ตั๋วขันธ์ธาตุเฮา รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ขันธ์ธาตุห้าเปิงห้าปาเฮานี่ก็เหมือนจรอบศาลาอยู่ก๋างตาง มีก๋ามมีขัน มีเจ้ามีจอม กำเป๋นเมี้ยวเป๋นเมี้ยว แหลกหลายไข้เปิงออกจากเส จังว่าตุ๊กขะ ตุ๊กขะ สังขาระตุ๊กขะ วิปริณามะตุ๊กขะ วิปริณามะตุ๊กขะเนี่ยมันแหลกหลายออกจากเส เจ็บเจ็บแสบแสบ แค้นแค้น คบคบคืนคืน คมคมกายกาย เป๋นเมี้ยวนึ่งเย้าซ้ำเป๋นเมี้ยวนึ่ง เป๋นเมี้ยวนึ่งเย้าซ้ำเป๋นเมี้ยวนึ่ง เจิ๋วเฮา ธาตุเจิ๋วมโนเจิ๋วเฮาน่ะก็ เจิ๋วนึ่งเป๋น เจิ๋วนึ่งลู้ เจิ๋วนึ่งเป๋น เจิ๋วนึ่งลู้ สืบสืบซ้อนซ้อนกั๋นออกจากเส วันวันคืนคืน แหลกหลายไข้เปิงออกจากเส มันเหมือนเก่า ปะเย้าไหม้มาวะ ปะเย้ากัดมาวะ ปะเย้าเดือดมาวะ ปะเย้าสั่นพื้นพื้นพันพัน สุข คบคบคบ แสบแสบแค้นแค้น จ้อมแข้งจ้อมขา จ้อมป๋ายตี๋นป๋ายมือเฮา คบคืนจ้อมก๋องกอ จ้อมเนื้อจ้อมดูกจ้อมเอ็นเฮาจะไหน มันมีร่อนมีแก๋น จังว่าเป๋นอสุภะ อัตตุจุจะ อสุภะ เฮือนบ่งถงเนาตุมขี้ อัตตุจุจะ มีร่อนมีแก๋น เป๋นเฮือนบ่ง แมงบ่ง ตั๋วบ่งตั๋วนอนน่ะ อยู่ในตั๋วในคิงเฮาเนี่ย นับไหล่กั๋นยาก เออ ในตะลามันมี 80 เมี้ยวน่ะ มันก็ มันมีน้ำหนัก เขากิ๋นอยู่ในต๊องในไส้ในปุ๋มเฮา ไส้วันวันคืนคืน อยู่ในตับในปอดในหมากต๋าเฮาก็มี เออ ในหู ในหูหลังซบตั๋ว จะได้ก็เป๋นตั๋วนอน เป๋นเฮือนนอน เป๋นเฮือนบ่ง ถงเนา เป๋นถงตู่ถงเนา เป๋นตุมขี้ ตุมขี้ตั้งแต่งตั้งจุ๋มตั้งตุ๋ม ในต๋าก็มีขี้ต๋า ในหูก็มีขี้หู ในขั้วหลังก็มีขี้มูกขี้ลิ้นขี้เขี้ยว ในตั๋วในต๊องในไส้ในปุ๋มก็มีก้าขี้ ขี้ตั๋วย่ำก้าซ้ำป๊าขี้เจิ๋ว ขี้คร้าน ขี้อึง ขี้เอา เออ เจิ๋วเฮาใน มันตู่ๆ เนาๆ จอมโลภะ โทสะ โมหะ จะหมั่น มานะ ทิฏฐิ เจิ๋วมันตู่มันเนามันเขี้ยว เพราะเฮาบ่ล้าง บ่สุกบ่ล้างในก็เหมือนก๊อกเหมือนหว่าน อันเฮาเจ๊เฮาตื้อใส่ข้าวใส่ผักใส่ตังกิ๋นเฮานั่นเออ เพราะเฮาบ่สุกบ่ล้าง บ่สุกบ่สีมัน บ่สุกบ่สายมันในก็เหม็นตู่เหม็นเนาเหม็นเขี้ยว มันในก็บ่ล้าง บ่พุกบ่ล้างก็ตู่เนามาทิฏฐิ เจิ๋วเฮาก็ต๋อหนังนั้น หลู่ล้างกู้วัน เอาศีลเอาธรรมเอาตะละล้าง ล้างแปดเจิ๋วโลภะ ล้างแปดเจิ๋วโทสะ ล้างแปดเจิ๋วโมหะ ล้างแปดเจิ๋วหมั่น มานะ ทิฏฐิ ล้างแปดเจิ๋วตัณหา อวิชชา อุปาทาน เจิ๋วจั๊บเจิ๋วจ้อย อย่าไปปันมี เหมือนเจ้าเฮาใค่เมื่อวานนั่นน่ะ เจิ๋วจั๊บเจิ๋วจ้อยตี้ใดก็เป๋นตี้นั้น เออ เจิ๋วจั๊บสวนอ้อยก็เป๋นปิ๊กต๋า แมงบ่งเขียวสวนอ้อย เจิ๋วจั๊บ เจิ๋วจั๊บสังขารน่ะ เป๋นตี้ซ่านอาหาร ก็เป๋นมินอยู่ตี้จิ่งสังขารนั่นน่ะ เฮาใค่เมื่อวานนั่น หลู่ไปทิ้งเจิ๋วเฮาดีๆ อย่าไปปันเจิ๋วเฮาในเจิ๋วจั๊บเจิ๋วจ้อยสัง คือมีอายุงจ้อมพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ มีเจิ๋วจั๊บนิพพานก็เยาะ สู้ต้องมุ่งมองเอาเวียงค่ำมานิพพาน ป้อมเถิงนิพพานมันบ่ยาวก๋าน เฮาจะได้เกิดได้เฒ่าได้เจ็บได้เป๋นได้ต๋ายจะในตี้ๆ เกิดเป๋นก้อยญิงก้อยจาย เออ ได้เกิดได้เฒ่าได้ต๋ายจะในมันดีโก ดีอิ่มดีจานแต๊ๆ ดีสังเวชกาตะละแต๊ๆ ว่าๆ เออ เฮาหลู่ไปทิ้งเจิ๋วเฮา อย่าไปปันเจิ๋วเฮานั่นมันตู่มันเนา เจิ๋วเฮานั่นมันหมด ตันสิ้น หมดเสอดี เหมือนเจิ้งน้ำเสอนั่นเออ น้ำเสอนั่นเผยก็ใค่กิ๋นใค่อาบใค่สุกนา น้ำตู่น้ำเนา น้ำก้มขี้หมา น้ำขี้หมูขี้วัวขี้ควาย น้ำห้องตาง น้ำตู่น้ำเนาน่ะ เอาเจ้าเอาตื้อสังก็บ่ได้ เออ น้ำขี้หมูขี้หมาขี้วัวขี้ควาย จ้อมต๋าจ้อมตางนั่น เอามาสุกตี๋นสุกมือก็ย่อมบ่ได้ เจิ๋วเฮาก็เจ้านั้นน่ะ เพราะมันตู่มันเนามาเย้า เจิ๋วบ่ดีเนี่ย เผาก็หมอยก็เฮา เจิ๋วตู่เจิ๋วเนา เจิ๋วเหม็นตู่เหม็นเนาเหม็นเขี้ยว เหมือนน้ำตู่น้ำเนานั่นน่ะ น้ำก้มขี้หมา เหม็นตู่เหม็นเนา เหมือนเจิ้งเข้าในอี่เปอ อี่เปอเหม็นตู่เหมือนคนต๋าย ก้าจ้อมต๋าจ้อมตางเสียวตู่เหมือนคนต๋าย มันเจิ๋วคนต๋ายเป๋นอี่เปอ เป๋นบุก บุกอี่เปอเหม็นตู่เหม็นเนาเหมือนเจ้านั้นน่ะ ตั๋วคนเฮาก็เหม็นตู่เหม็นเนา เหม็นเนาเจ้านั้น เฮาต๋ายก็เหม็นตู่เหม็นเนาเหมือนเปิ้น เปิ้นต๋ายก็เหม็นตู่เหม็นเนาเหมือนเฮาเจ้านั้นอะ สังขารตะละมันคือมัน เปิ้นดีเหลือเผลอ เปิ้นแก้วเหลือเผลอ เจ้าหมาดหมาหน้าแผนสูงนี่ เขาแก้วเหลือเปิ้นเน่อ เขาดีเหลือเปิ้นเน่อ เขาเข้มเหลือเปิ้นเน่อ เขาหังดีเหลือเปิ้น เขามีเงินมีคำ เขามีลูกมีหลานนำ เขามีหอเฮือนหลังใหญ่ เขามีรถมีก๋า อันนี้ เจ้าหมาดหมาหน้าแผนสูงนี่มันจังใค่มี สัตวะตังหลาย คนตังหลาย มันจังมีในเจ้าเฮา อย่าไปปันมันมี เฮาหลู่ทิ้งเจ้าเฮาดีๆ อย่าไปปันมี เจ้าตู่เจ้าเนา เจ้าเฮานั้นมันต้านซี้นหมดเสียดี เหมือนเจ้าน้ำใส ดี น้ำกั๊ดน้ำใสดี เนี่ย เผลอก็ใค่กิ๋นใค่อาบใค่สุข คนมีศีลมีธรรมมีตะลานั้น เสียวอายหอมก็ออกมา เหมือนเจ้าเปิ้นว่า เสียวอายหอมหมอกกะจอมลม เสียวอายหอมคนมีศีลมีธรรม มีเจ้าเมตต๋า หอมกาสีจริงแปดหน้า สีหน้าแปดภาย หอมฮอดเมืองผี หอมฮอดเมืองสาง หอมฮอดเมืองนิพพานเต๊อะเน่อ เนี่ย คนมีศีลมีธรรมมีตะลา มีเจ้าเมตต๋าเนี่ย เสียวอายหอมก็ออกมา เหมือนเจ้าพระเป๋นเจ้ากะยาต๋องนั่นน่ะ ในอาปุ่มนกเก้านั่นเนาะ พระเป๋นเจ้ากะยาต๋อง ต๋องต๋าบางนึ่งนั่น เสียวตู่เสียวเนา เสียวป๋าเนาป๋าเขียว เสียวงาปี้ป๋าตู่ป๋าเนา มีแมงมนเขียวต๋อมสองซองนั่น คนเฮาเนี่ยก็ ปอก๋าเฮาก็ก้นดีเนี่ยก็ เสียวตู่เสียวเนาเฮาก็ได้ออกมาเหมือนเจ้าเจ้านั้นเย้า ปอก๋าเฮาก็ก้นดีเนี่ย เหมือนเจ้าต๋องนั่น หอมหมอกสารพี หอมหมอกจามคำ หอมหมอกหอก หอมหมอกก้ำเกาะ เสียวอายหอมหมอกก็ออกมา ปอก๋าเฮาก็ก้นดีก้นแมดเนี่ยก็เสียวอายหอม เสียวอายศีลอายธรรม เสียวตะลา เมตต๋ากรุณามุทิต๋าก็ออกมา คนเฮาก็ต๋อหนังนั้นเย้าเนี่ย พระเป๋นเจ้าจังฮ้องไว้ในมังคลาสูตรนั่นว่า อาเสวนา จะปารานัง ปณิตานัญจะ เสวนาปูจาจะ ปูจนียานัง เอตมังคลมุตตมัง นั่นน่ะ คือเงื้องแวเอโก้คนบาปเมิก เลือกเอโก้คนดีๆ คือปูจ่อ ปูจ่อตี้กึ่งอับปูจ่อ ในเป๋นมังคลาอันนึ่งน่ะ เงื้องแวเอโก้คนบาปเมิก คนเจ๋อเมิก คนเจ๋อเลิง คนเจ๋อกด คนเจ๋องอ ปอก๋าเอโก้คนหมอหลาเนี่ย เฮาก็ได้หลาจ้อมมัน เอโก้คนเจ๋อกดก็เฮาได้กดจ้อมมัน เอโก้คนเจ๋อตู่เจ๋อเนา เจ๋อลอผ้า เฮาก็ได้ลอผ้าจ้อมมัน เอโก้คนเจ๋อโทสะก็ได้โทสะจ้อมมัน เอโก้เจ๋อคนโมหะ คนเจ๋อตึ๊บเจ๋อตันก็เฮาได้ตึ๊บตันจ้อมมันนั่นน่ะ อย่าไปเอโก้คนเมิกอะ พระเป๋นเจ้าว่านั้น เอโก้คนเมิก คนปารานัม ปารานัมผู้เมิก ดูหมอเอโก้ เอโก้คนดี คนดีมีปิญญา คนดีมีปิญญานี่อ่อนโหดถ้วนหน้าเฮา เฮาได้กัดได้ดี ได้กัดได้เย็น ได้รอดป๊นเสเพเข็ญทุกขะ แล้วซ้ำปูจ่ออันกึ่งอับปูจ่อ ปูจ่อพระตะลาสังฆะ ปูจ่อป้อแม่สาสมะ ปูจ่อผู้มีกุ๋งกุนเกจูเหนือเฮา คนมีกุ๋งกุนหมุนเงา กุ๋งเกจูเหนือเฮา ปูจ่อเปิ้นสาสมะเจ้านั้น อันนั้นเป๋นมังคลา มังคลานี่เป๋นรองขึ้นเหย่าเหมือสูง เหมือนเจ้ามานเขาว่า ปยากันน่ะมังคลาป้าเนี่ย มังคลาป้านี่ขึ้นเหย่าเหมือสูงค่า เหมือสูงค่า ในใต้เฮาก็ว่าขึ้นเหย่าเหมือสูงนั่นน่ะ ป้อมเฮ็ดดีมันตี้ขึ้นเหย่าเหมือสูงได้ ว่าก็ว่ากระซบกระปากหลายๆ ก็ มังคลาก็หลาก็ขนาดหลา หลากั๋นตึงวันตึงคืน เหมือนเจ้าเป๋นน้องมานกั๋นนั่นน่ะ มันจะเป๋นมังคลาแต๊ มันเป๋นมังคลาแก๊ก มังคลาป๋อมกั๋นน่ะ ปอใค่เฮ็ดเป๋นมังคลาแต๊ มังคลาอันเจียดอันหมาน เฮาหลู่เฮ็ดก๋านดี หลู่เงื้องแวเอโก้คนบาปคนเมิก เลือกเฮ็ดโก้คนดีๆ เอโก้คนดีคนแมด แล้วซ้ำปูจ่อตี้กึ่งอับปูจ่อ ปูพระตะลาสังฆะสาสมะป้อแม่นี่เป๋นรองขึ้นเหย่าเหมือสูง ปันเฮาได้กัดได้เย็น ปันเฮาได้ซ้ำสาเมืองคนเมืองผี ได้ซ้ำสาเมืองสาง ได้ซ้ำสานิพพานแมด ซ้ำสา กระจั่วเฮาตี้เกิดมาเป๋นคนก็มันง่ายๆ เดี๋ยวนั้นอย่าไปมันซุมจัดซุมผวาเฮา อย่าไปเปียดดอกเปียนหลายอยู่จื้อเลือจาระ คราวยามมีก๋ามมีขัน อ่อนกั๋นหีบ อ่อนกั๋นลันกั๋น ตันเจ๊าตันเจ๊า เฮ็ดก๋านดีก๋านแมด ก๋านตะนากุศลก็เฮ็ดไว้หนำๆ มีหนำหลู่หนำ มีเก้หลู่เก้ ก๋านศีลศีละก็แก้งกำศีลธรรม ไปปาศีลธรรมดีๆ ปอใค่อาศักยาว อย่าไปเอาเปิ้นต๋าย ปอใค่มีเงินคำเป๋นเศรษฐีเศรษฐี อย่าไปลักโคของหลายเปิ้น ปอใค่เป๋นอยู่จอมลูกสุขหน้าจอมเมย์ มีเพศในหอในเฮือนเฮา เปิ้นมายามมาเก๊าลูกเฮาเมย์เฮานี่ก็ เฮาอย่าไปกระสุกกระเก๊าลูกเปิ้นเมย์เปิ้น เฮาใค่มีอาณาออจ๋านี่ก็ รัตกรรม มีกติสัจจะต่อตั๋วเจ้าของมัน มีกติสัจจะต่อป้อแม่ เจื้อจาติ ภาษา ศาสนา มี กติสัจจะต่อผ้าต่อผี มีกติสัจจะต่อคนอาเมียตังหลายนะ แล้วซ้ำ บ่ใค่เป๋นคนมีสติปัญญา อย่าไปกิ๋นเหล้ากิ๋นยา ยาหย่องยาเมา กิ๋นเหล้ากิ๋นยา กิ๋นจวดกิ๋นเจ๊ อย่าไปกิ๋นนะ เฮาจั่งเป๋นคนผู้ดีมีปัญญา ป้อบ่มีปัญญาเนี่ย บ่ได้เฮ็ดสัง หนุนป้าญาณปัญญา จั่งว่าญาณสัมปยุต ญาณสัมปยุตเนี่ย มีญาณผาฮ้อม เพราะว่าญาณวิปยุตเนี่ย มีญาณผาฮ้อมนี่ก็ซุ่มแปดหลายอะ เฮ็ดสังก็หลุมีสติตะละ นั่งก็หลุมีสติตะละ นอนก็หลุมีสติตะละ ไปตางกว่ามาก็มีสติตะละ ล้ำเส กับภายน้อยภายหลง พระแม่เจ้าก็หื้อได้มีสติตะละ ฮู้หมดอะ ฮู้จอมหมด กิ๋นก็มีสติตะละ ภายน้อยภายหลงก็มีสติตะละ หยิบสัง เฮ็ดก๋านสัง อยู่จื้อหื้อ กิ๋นจื้อหื้อ นี่ก็มีสติตะละ บ่ปานอกุศลมันเข้าในเกณฑ์ในจิ๋ม ในเกณฑ์ก๋างมันนั่น เจ้าเฮานั่นนะ มันต้านซี้นหมดเสียดี พอมันต้านซี้นหมดเสียดีแล้ว มันดีใจ๊ดีตื้อ พอเจ้าเฮาแง่ลมถ่อมกำมาแล้วนะ เฮ็ดก๋านสองก็มันก็เยียะก๋านกะ เป๋นเมียวเป๋นเมียวนั่นน่ะ เฮ็ดก๋านต๋าหน้าก็เถิงตี้เถิงตาง เฮ็ดก๋านศีลศีลาก็เถิงตี้เถิงตาง เฮ็ดก๋านภาวนาจิตเพียร สมถกรรมฐาน วิปัสสนาญาณนี่ก็เถิงตี้เถิงตาง ได้กัดได้เย็นแต๊ เหมือนเจ้าเฮาเฮ็ดก๋านเยียะก๋านนั่นน่ะ เฮ็ดก๋านเยียะก๋านก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็เยียะ ถ้าว่าสังอะ ป้อบ่มีสติตะละก็หนึ่ง นึ่งข้าวย่อมสุกได้น่ะ นึ่งข้าวหุงผักหุงแกงก็ย่อมสุกได้ ย่อมต้ม เล็งลมต้มป่วยได้ หลุมีสติตะละ มา ก๋านลอกี๋และสัง ก๋านลอกุตตะละและสัง หลุมีป้าญาณ มีญาณ มีสติในญาณผาฮ้อม ตี้ตำน้ำพริกก้อยก็ยังป้อบ่มีสติตะละ ก็น้ำพริกยังจังเกินน่ะ ป้อบ่ใส่ถั่วเนาลอปลาก็มันตี้มาหวานเหอะ ตำน้ำพริกก็ใส่น้ำพริก ใส่ถั่วเนา ใส่หัวหมี่ ใส่พริกใส่เกลือมันจั่งหวาน ผักหวานกอบเกลือว่ะ คนดีนี่กอบก๋านว่ะ ผักหวานนี่กอบเกลือ ต้องว่าแหละ คนดีนี่กอบก๋านน่ะ เพราะก๋านมันดีก็มันเถิงดีอะ คนเฮาเนี่ย คนดีนี่กอบก๋าน ผักนี่หวานนี่กอบเกลือ ป้อบ่มีเกลือนี่ก็ มีพริกมีเกลือก็มันหวานในนั้น เจ้าเฮาก็ต้องหนังนั้น ต้องมีศีล มีธรรม มีตะละ อย่าไปว่ากระสบกระปากหลายๆ สบเฮาแต่ว่าเนี่ย เมตต๋าเนี่ย เฮาว่าง่ายๆ อันเกี้ยงกำในจอมเนี่ย มันหยาบแต๊ๆ เมตต๋าวะ กรุณาวะ มุทิตา อุเปกขานี่ว่าตะเส ว่าตึงวันตึงคืน ว่าสบป้อน้ำ เจ้า ซ้ำปา เจ้าซ้ำมีเมตต๋าเปิ้น เอ็นดูเปิ้น ตางตี้เผิดตี้เหลือเปิ้นก็เปิ้นมี เจอถี่เจอเหนียว หัดหิน หัดหลู่ หัดต้าน ตี้กำศีลกำธรรมก็ยื้อยึดไว้ บ่ตันเสียงต่อยอ ก้นกุปอกยื้อยึด กะกึดกึด สูตี้กึดเปิ้นเมื่อเลิง ตี้กำศีลกำธรรมก็ยื้อยึด ตี้เมื่อนอนจ้องก็ยื้อยึด ตี้ภาวนาจิตเพียรตกหมากหยาดน้ำก็ยื้อยึดไว้ เมื่อพุกก็เก่าเฮ็ด เมื่อฮื้อก็เก่าเฮ็ด ปี๋หน้าก็เก่าเฮ็ด ปี๋ลื่นก็เก่าเฮ็ด จ้องฮู้ได้ วันต๋ายเฮาตี้ฮอดมาวันใด จ้องเฮาฮู้ อาจ้องตี้ต๋ายเมื่อไหนหื้อ ต๋ายเมื่อพุกหื้อ ป้อบ่เมื่อพุกก็เมื่อฮื้อ ป้อบ่เมื่อฮื้อก็เมื่อนึ่งตี้ต๋ายอะ ป้อบ่ต๋ายปี๋ไหนก็ต๋ายปี๋หน้า ต๋ายปี๋ไหนก็ปี๋หน้า ต๋ายเดือนไหนก็ต๋ายเดือนหน้า สัตว์ตะวันเกิดมาจั่งต๋ายเหมือนกั๋นหมดเอ้อ สัตว์เทก็เย้า คนผานก็เย้า คนมีก็เย้า คนปี้คนหยอม คนเง่อ คนอะ คนมีปัญญา เป๋นบุญเจ้าบุญจ๊าง เป๋นคนเศรษฐีเศรษฐี เป๋นเจ้าผ้าเจ้าผีก็ยังจั่งนอนแผ่ คนผานคนมี คนปี้คนหยอมน่ะ ผีมรณะมันไว้หน้าเล็กหน้าใหญ่ มันได้เอากว่าติ๊กๆ อะ พอเถิงวันมันได้ยอบเอาเมื่อติ๊กๆ อะ ก็บ่ใค่ต๋าย ไวปั๋นผัน มือป้อแผบเดียวก็มันว่าบ่ได้ ก็ได้เอากว่า ก็บ่ใค่ต๋าย ก็บ่ใค่ฮู้ ก็บ่ใค่ผาดลูก บ่ใค่ผาดเมีย ก็ เฮือน ก็บ่ใค่ผาดปี้ บ่ใค่ผาดน้อง ก็บ่ใค่ต๋ายเนี่ย ไวปั๋นผันตึงวันตึงคืนเนี่ย ก็ว่าบ่ได้ พอเถิงวันมา ผีมรณะมายอบเอากาเฮาเต๋หื้อ ต๋าหน้าก็บ่ตันได้เฮ็ด ศีลศีลาก็บ่ตันได้แก้งได้กำ ป้อแม่เฮาก็บ่ตันได้ลุ่มลา สาสมาก็บ่ตันได้เลี้ยงได้ดู ต๋าหน้าก็บ่เต๋มถ้วน ศีลาก็บ่เต๋ม เมตต๋าก็บ่มี กรุณาก็บ่มี มุทิต๋าอุเบกขาบ่มี ห้ามเปียรหลาย ต๋ายก็ตกนราย ก็ได้ ใผสิจ้อยเหลือเฮาได้ หื้อไวๆ หางก้อยเฮานั่นน่ะ พระเอ้อ มาจ้อยเก๋าออกนรายเนี่ยก็ว่าบ่ได้ ป้อเอ้อ แม่เอ้อ ปี้น้องเอ้อ สาสมา ครูบาบุญจุ้ม มาจ้อยเก๋าออกนรายเนี่ยก็ว่าบ่ได้ เฮาเฮ็ดออกหางก้อยเฮาดู อกุศลเฮ็ดหางก้อยก็เฮาได้ข้ามหางก้อยเฮาน่ะ ข้ามทุกข์ข้ามหยาบ ตกนรกหมองนราย ก็เป๋นปิกตุปิตา เป๋นสัตว์เดรัจฉาน เป๋นหมูหมาวัวควาย ฮ้องๆ ไห้ๆ ไม่เลิก เปิ้นทุบเปิ้นป้อ เปิ้นเอาใส่ไฮ่ใส่นา เป๋นบุญเจ้าบุญจ๋างเหมือนกั๋นน่ะ บริวารแพร่จ้อน หยาดน้ำกุศล บริวารกุศลปันเปิ้น นั่นก็เป๋นบุญเจ้าบุญจ๋าง แล้วก็เกิดเป๋นวัวเป๋นควาย ใส่หนี้ปันเปิ้น กิ๋นข้าวตะก๋าเยี่ยวซ้ำใส่ปันเปิ้น ก็เกิดเป๋นต๊อกแก้ก็มีน่ะ ต๊อกแก้ ต๊อกแก้ เฮ็ดเต้ เฮ็ดเต้ นั่นน่ะ บางป้อก็เกิดเป๋นวัวเป๋นควายก็มี เป๋นปิ๊กต๋าเซ็งๆ อันนั้น เกิดเป๋นงู เกิดเป๋นต๊อกแก้ อี่จอกตึกเรือน ฉะนั้น เป๋นปิ๊กต๋าหลายๆ อ่ะ ตี้กั๋ว เจอเฮาไหน ฉะนั้น ลูกไปทิ้งเจอใผเจอมัน ถามเจ้ากับมัน ตกลงจ่องเจ้ากับมัน ฮักเจ้ากับมัน เจ้าได้ฮักได้มาฮัก ฮักได้ฮัก ลักเฮ็ดก๋านอกุศลน่ะ ป้อเต๋เมือหาปู๋หาป๋า เต๋เมือกดผัวกดเมียเปิ้น เต๋เมือ ฆ่าเมือแหมเปิ้น เต๋เมือลักเปิ้น นี่ต่อยมองทาง ก็เต๋เมือหาป๋า ก็เต๋เมือกดผัวกดเมียเปิ้นเนี่ย มีใผเฮ็ด ลักซอดแซดเฮ็ดก๋านของใผของมัน ลักซอดแซดก๋านของใผของมัน อาก๋านอกุศลเนี่ยแต๊ ฮู้เผามันเฮ็ดกว่าจานั้นน่ะ ป้อเต๋มาเฮ็ดก๋านกุศลนาบุญ เฮาเฮ็ดหยาบ ป้อจันเปิ้นจันแมวออกสาด ป้อจันมาตังหน้า มันแนมกั๋นตังหลัง ป้อจันมาตังหลัง แนมกั๋นตังหน้า เปิ้นจันขึ้น มันซ้ำแนมลง ป้อเปิ้นจันลง มันซ้ำแนมขึ้น ป้อจันจันแมวออกสาด ก๋านกุศลนี่เฮ็ดหยาบแต๊ๆ เหมือนเจิ้งกิ่งหมากหินขึ้นดอยนั่นเออ ก๋านกุศลนี่กิ่งหมากหินขึ้นดอยนี่หยาบ กิ่งหมากหินตกดอยกระดึ้ง นี่ก้ำก้อยตกก้นห้วยบ่น่ะ อกุศลก็เฮ็ดแต่มันหันไวน่ะ เหมือนเจ้าเฮากับพายหลงนั่นน่ะ ป้อพายหลงออกมาก้ำก้อยเสียวตู๋บ่ออกหั้นน่ะ ก๋านกุศลก๋านนาบุญน่ะ เฮ็ดหยาบ เหมือนเจ้าเฮาปลูกสวนหมอก หมอกสารพีได้สัง หมอกจามคำได้สัง หมอกจามเงินได้สัง หมอกก้ำก่อได้สังน่ะ เฮาปลูกกระจวมมันตี้ออกหมอกออกหมากมาปันเฮาเนี่ย เฮาได้ฮดน้ำปันมันหลายปอก เฮาได้ลุ่มลาปันมัน หมอกกิตวา ฉะนั้น เฮาได้ฮดได้ลุ่มลาปันมัน กระจวมมันตี้ออกหมอกหอมปันเฮาเนี่ย มันง่ายๆ ลอ ก๋านกุศลก็จานั้นน่ะ มันเฮ็ดหยาบ เหมือนเจ้าเฮาปลูกต้นหมอกหอมไว้นั่นน่ะ กระจวมมันตี้ออกหมอกปันเฮา ได้เสียวไอหอมหมอกมันตี้ออกมาเนี่ย เฮาได้ฮดน้ำหลายปอก ได้ลุ่มลา ได้ใส่ปุ๋ยใส่ทุนมา ใส่มูลปันมันดีๆ มันจะออกหมอกออกหมากปันเฮา มันจักเสียวไอหอม มันจักออกมาเนี่ย ก๋านกุศลนี่ ก๋านกุศลนี่ เฮ็ดหยาบ ก๋านบาปนี่เฮ็ดง่าย เฮ็ดง่าย ก๋านตกนรายนี่ง่าย เหมือนเจิ้งกิ่งหมากหินตกดอยนี่กระดึ้ง นี่ก้ำก้อยตกก้นห้วย เหมือนเจิ้งเตวดาตกอเจ ตกอเวจีนราย กิ่งหมากหินเต็งใส่เจ้าพระนั่นเออ กาบปานเฮาก็ตกหมองนรายได้ หนังดินเมืองหล่มเอา เหมือนเจิ้งแผ่นดินไหวหลง นาคาหลงต้งตื่น เมืองมันตะเลเขา เมืองสะไกเขา เมืองมาน เมืองไทย จานั้น อันลูดหายต๋ายก๋านำ จานั้นก็เป๋นนาคาต้งตื่นว่านั้น นาคาต้งตื่น แล้วก็แผ่นดินไหวหลง เอากั๋นต๋ายนำหนาน่ะ เอากั๋นต๋าย เอาลูกหายต๋ายก๋านำ กาบปานพระนี่ก็หนังดินเมืองอื่นได้ กาบปานเฮาก็เฮ็ดดีกว่าหนังดินเมืองอื่นได้ ฟ้าผ่าโหต๋าย กิ๋นเขาขามคอต๋าย เปิ้นเอาหมากกองยื้อต๋าย ตกรถต้อง ตกก้าต๋าย รถหนีบต๋าย เป๋นเมี้ยว เป๋นเมี้ยว ฟ้าผ่าโหต๋าย หนังดินเมืองอื่น ฟ้าแผ่นดินไหวต๋ายนำ ฟ้า จานั้น ฟ้าผ่าดินอื่น เสือขบ เสือตอด งูขบต๋าย จานั้นก็เป๋นโวด เป๋นเวรหมดๆ อ่ะ เป๋นโวดตะลา ก๋รรมตะลา เฮ็ดไว้อกุศลดีนะ ขึ้นมาตอบมาใส่เฮาคืนเน่อ เฮ็ดก๋านอกุศล เหมือนเจิ้งถมน้ำลายเกินฟ้า ตกใส่หน้าเจ้าเก่ามันคืน ถมน้ำลายเกินฟ้า เหมือนเฮาเอาแกบ เอาทรายเนี่ย ปืนตี้หัวลม ขึ้นมาตกใส่หน้าเจ้าเก่ามันคืน ขึ้นตกใส่หน้าเฮาคืน ฉะนั้น หลีกั๋วแต๊ๆ ก๋านอกุศลเนี่ย อย่าไปเฮ็ด หลายพระพุทธเจ้าสอนปันเฮา หื้อเงื้องแหวก๋านบาปเมิก เลือกเฮ็ดก๋านดีๆ ก๋านกุศล ลูกเฮ็ดไว้นำๆ ต๋านะกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล อันใดดีเฮ็ดดีปอง กึ๊ดสังหางปองกว่า นาก๋านเจ้าเก่ามันในใจ๋หื้อมันเย้าก๋าน นาก๋านเปิ้นในเย้าหื้อ เย้าหื้อ อย่าไปกระต้วย เปิ้นดีหื้อเปิ้นฮ้ายก็อย่าไปกระต้วยก๋านเปิ้น เปิ้นฮ้ายก็ฮ้ายก้อยเปิ้น เปิ้นดีก็ดีก้อยเปิ้น เปิ้นฮ้ายก็มันเผลอเฮา เปิ้นดีก็มันเผลอเฮาน่ะ อันเฮาเฮ็ดฮ้ายก็เฮาเลยฮ้ายหังก้อยเฮานั่นน่ะ เฮาเฮ็ดดีก็เฮาเลยดีหังก้อยเฮา เฮาหลู่ต้วยนาก๋านเจ้าเก่ามัน ก๋านก็จ่องเย้าก๋าน ก๋านต๋านะก็จ่องเย้าก๋าน ก๋านศีล ศีลก็จ่องเย้าก๋าน ก๋านภาวนาจิตเพียรเก่า ก๋านตกหมากหยาดน้ำ ไหว้วากแผ่จ๊อนกุศลเนี่ยจ่องเย้าก๋าน จ่องเก่าเลยลุ่มลาป้อเก่า จ่องเลยลุ่มลาแม่ จ่องเลยไหว้วากแผ่จ๊อนปันเขา เมื่อเขาย่ำไปต๋ายก็ลุ่มลาเขา ป้อแม่เฮา เหมือนภาระสองสูในเฮือน ป้อเขาต๋ายก็เย้าก็หยาดน้ำไหว้วากแผ่จ๊อน ไหว้วากกุศล หลู่ต้านปันจอดปันเจ เมตต๋าไหว้วากปัน จ่องเฮาได้เต๋มโทน มาแจ็ดเซตวยเจ้าเก่ามันดีๆ ป้อมาแจ็ดเซตวย อ้อ ป้อเฮาเต๋มโทนน่ะ เจ้าเฮาเจี๋ยว เจ้าเฮามนต์มา เจ้าเฮากั๊ด เจ้าเฮาเย็น มีเจ้าหุมจม ป้อเฮาก๋านเต๋มโทนเนี่ยหุมจม เจ้าตู่เจ้าเนา เจ้าเซาเจ้าเบา เจ้าเซาเจ้าเบา เจ้าตึกใจ๋หนา เจ้าบ่ดี เจ้าบ่ดี เจ้าเลือดใจ๋ไหม้ ในแนงเจ้าน่ะ ในแนงเจ้ามองเจ้าแนงเจ้า หนองต้าแนงเจ้าน่ะ คนเฮาบ่มีร่องหนองต้าแนงเจ้าเนี่ย ตึงบ่ดีอะ หลู่ไปทิ้งตวยเจ้าเฮา อย่าไปมีร่องหนองต้าแนงเจ้า หนองต้าหนองขาเนี่ย กำไต้เก่าเฮาอะ หนองต้าหนองขา หนองต้าแนงเจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดอันนั้น โอ้ เนาะ ต๋านะก็บ่ได้เฮ็ด ศีลก็บ่ได้เฮ็ด ภาวนาก็บ่มี ก็บ่ได้ลุ่มลาป้อ ลุ่มลาแม่ เขาต๋ายแปดหลายเนาะ หนองต้าแนงเจ้าแต๊ตี้หื้อได้ มันจะเอาคืนได้เนาะ เมื่อเปิ้นยังเป๋นคนน่ะ เลี้ยงดูบ่ตวยแน่ ซ้ำปองหน้าปองต๋า ปองขี้หนาบขาแป้ ด่าป้อด่าแม่ ด่าปี้ด่าน้อง ผิดคนเฒ่าคนแก่ สัตว์สี่มีผ้า มีเจ้าเมตต๋ากรุณา เจ้าลำไส้กำ เจ้าบ่ดี ต่อป้อแม่ เจ้าบ่ดีต่อปี้น้อง เจื้อเคือเจื้อจาติภาษา เจ้าบ่ดีต่อเจื้อจาติศาสนา อี้หื้อมันได้กั๊ดเย็นได้ เฮาก็เลือดๆ ใหม่ๆ มาติ๊กๆ ก็เพราะเฮาเฮ็ดบ่ดีก้อยเฮานั่นน่ะ ฉะนั้นเนี่ย จะได้อินดูเจ้าเก่ามัน หนังหื้อเจื้อจาติภาษาศาสนาไต้เฮา ตี้ขึ้นเหย่าเหมยสูง หนังหื้อเจื้อจาติภาษาศาสนา พระต่อเป๋นเจ้าเฮาตี้ได้ขึ้นเหย่าเหมยสูง นองก๋านปริยัติศาสนา เฮียนลิกเฮียนลาย อันเฮามาไหว้พระกู้วันกู้วันนี่ก็ เฮามาฮ้องเสียงหยาเสียงหลง ใค่หื้อพระเป๋นเจ้าได้ยินก็บ่ใจ้หลง พระเป๋นเจ้าได้บ่ยินเอาหลง มันจะเอานิพพานย้อนน่ะ ใค่เฮาฮู้เฮายิน เป๋นปริยัติศาสนา เป๋นนองฮ่ำนองเฮียนลิกลาย เป๋นเมี้ยวนึ่งอันไหน อันเฮาไหว้พระนี่ก็เป๋นปริยัติศาสนาเมี้ยวนึ่ง ปฏิศาสนา ลองแก้งตั้งกรรมนี่ก็ พร่ำแก้งกรรมเอาก้อยนี่ เผลอก็บ่แก้งกรรมเผื่อเฮาได้ ผัวก็บ่เผื่อเมียได้ เมียก็บ่เผื่อผัวได้ ป้อแม่ก็บ่เผื่อปี้น้องได้ ลูกหลานก็บ่เผื่อป้อแม่ได้ ป้อแม่ก็บ่เผื่อลูกหลานได้ ลูกแก้งลูกกรรมเอาก้อยไผก้อยมัน ตังนิพพานในแต๊ ลูกหาเอาก้อยไผก้อยมัน เหมือนเฮากิ๋นข้าวอันนั้นน่ะ เหมือนเฮากิ๋นข้าวอันนั้นน่ะ เผลอกิ๋นก็มันอิ่ม เผลอกิ๋นก็ต้องแห้งอันก้อยน่ะ ป้อเอ้อ กิ๋นเผื่อเก่าอี้ได้ละ แม่เอ้อ กิ๋นเผื่อเก่าละ ปี้น้องเอ้อ ผัวเมียกิ๋นเผื่อเก่าอี้นึงละ ก็ค้านกิ๋น สูกิ๋นเผื่อปานเก่าน่ะ เผลอก็บ่กิ๋นเผื่อเฮาได้ เฮาหลู่กิ๋นหังก้อย เฮาหลู่อิ่มหังก้อยเฮา เผ็ดก็เผ็ดหังก้อยเฮา เจ็มก็เจ็มหังก้อยเฮาอะ พร่ำกิ๋นนี่ก็ต้องแห้งแอ๊บแป๊บหังก้อยเฮานั่นน่ะ นิพพานก็เจ้านั้นเนี่ย หลู่เฮ็ดเอาหังก้อย หลู่แก้งหลู่กรรมเอาหังก้อย เหมือนเจ้าเฮากิ๋นข้าวน่ะ เผลอกิ๋นก็มันอิ่ม เผลอกิ๋นก็มันต้องแห้งหังก้อยนั่นน่ะ กั๋วแสงกั๋วแป๋งเปิ้นว่านั้น เพราะว่ากั๋วแป๋งนั้นแต๊มันเป๋นตั๋วส่วนตั๋วเฮาอะ กั๋วแสงนี่มันแสงกั๋นหมดอะ ตึงหอตึงเฮือน ข้าวนี่เป๋นกั๋วแสงเนาะ ในข้าวในเย้ยนี่แสงกั๋นตึงหอตึงเฮือนตึงเย้ย อันต๋ากิ๋นนี่กั๋วแป๋งนี่ กั๋วแป๋งเผยกั๋วแป๋งมัน เปิ้นเจ้าก็บ่กิ๋นนี่ก็ เผลอก็บ่ จ้อยเหลือ เผลอก็บ่จักกิ๋นเผื่อเหลือเฮาได้นั่นน่ะ ก๋านกุศลก๋านบารมี ตึงเซ้งนี่ มันมีขายในกาดเนาะ ต๋านะบารมีก็มีใค่ในกาด ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตต๋า มีใค่ในกาดเนาะ ในกาดในซาก็หาซื้อตวยได้ จ๋องมันมี มันมีน่ะ บารมีเผาบารมีมัน กุศลเผากุศลมัน เฮาหลู่เฮ็ดหลู่แถมเอา หลู่เฮ็ดหลู่สร้างเอา หังก้อยเฮานั้น มันจั่งได้มาเนี่ย ซุมตวย ครูบาปู่บุญชุ่มกระโจม มันได้เป๋นครูบาบุญชุ่มมาเถิงวันนี้ มันเป๋นหือไว้ สูหลับต๋าตวยลึกๆ อะ ปอสูตวยตื่นเนี่ย ซุมหันมัน มันเป๋นผาแต๊ มันมาแป๊ดกิ๋นข้าวสุกเปิ้นห้า จ๋องมันเฮ็ดแต๊ กุศลบารมีมันนั้น แค่กั๋นบ่ได้เนาะ แข่งแค่เฮือ แค่แป ได้แค่ไร แข่งแค่บารมีกั๋น ได้แข่งแค่บ่ได้ ว่าเดี๋ยวเป๋นอันนั้น เฮ็ดมาแต่เมื่อใดมา เจ้าจัดได้ไว้ จัดอันตั้งมา แล้วก็เฮาตึงเฮ็ดมา บารมีนี่ มีไว้มาแต่เมื่อใด จัดได้มาแล้วก็ซ้ำเฮ็ดแทง ต๋าก้ำต๋าแถม เวนิยาสัตวาตังเซ็งนี่ก็ เฮาต้องยบยอม เฮาเป๋นคนผานเสียต้า ผานปอผานแม่ ผานปี๋ผานน้อง ผานเงินผานคำ เมตต๋าเฮาเนี่ยผานในปอก กรุณาเฮาก็บ่ผาน มุทิตาอุเปกขา เจ้าตาลา เจ้าอินดู สัตวาเนี่ยผานในปอก เต๋มปึกอยู่ในหม้อหัวใจ๋นี่ คุบใจ๋ใดใค่ใจ๋เถิง อินดู เวนิยาสัตวาตังเซ็ง ตั๋วเล็กตั๋วใหญ่ ตั๋วอยู่ริมไปในไฮ่ ตั๋วอยู่ไปไม้ปันโข หมู่อ่ำจ้ำ น้ำอ่ำขุ่น บ่ตวยนาเล็ก บ่ตวยนาใหญ่ บ่ว่าไต้ บ่ว่ามาน บ่ว่าเขม บ่ว่ากะละ อาข่า มูเซอ ลาหู่ ปะหล่อง ต่องโย กู้ภาษาในโลกัมภานี่มีจะเมตต๋าเหมือนกั๋น เจอพุทธภาษาไว้ นอกพุทธภาษาเป๋นคริสเตียนเขา พระฮินดูเขา พระมุสลิม อิสลาม เจ้านั้นก็เมตต๋าเพ่งๆ กั๋นหมด จ้อยเหลือก้ำแถม ปันได้กั๊ดได้เย็นม่วนกั๋นหมด เฮาจะเป๋นคนดีคนแมต ป้อมไว้จะดีจะแมตเจ้าไหนเนี่ย เฮาเอากับพุทธภาษาไว้ บางก้อนเนี่ย ก็เป๋นพุทธภาษาไว้หลง จ้อยกับพุทธภาษาไว้ นอกศาสนา นอกภาษาก็บ่จ้อย มุสลิมก็บ่จ้อย พระเยซูก็บ่จ้อย อันนั้นอันนั้นก็บ่จ้อยเนี่ย เป๋นคนซุ่มจาติแปดหลายอะ เป๋นคนจะเก็บ บ่เป๋นคนจะเก็บ ตี้อยู่เฮาก็เก็บ ตี้กิ๋นเฮาก็เก็บ ตี้ตังก๋าเฮาก็เก็บ ตังก๋าเฮาก็เก็บ ต๋ายก็ตกนรกอะ เผิมเหลือเผิมจ้อยเฮาได้ อึบกั๋น กาดตังเฮาก็ เฮาบ่ได้พันเฮือไว้หลายต๋า บ่ได้หมาเข้าไว้หลายเมืองโลก กาดตังเฮาก็ตึ้มเฮือ มองสอหอนะ มองสอหอ เพราะต๋อนนั้นบ่อแห้งนั้น กาดตังเฮาก็บ่ได้กิ๋น เหมือนเจิ่งอาจารย์ตุ๊กตาก้อนผาน มีสัตเทขี้ถี่คนนึ่ง ต๋ายก็เป๋นอนันตสัตเทน่ะ ตี้ใค่ในปะนิดนึ่ง สัตเทขี้ถี่คนนึ่งนี่ มันขี้ถี่บ่คือนึ่งนี่ มีต๋ามมื้อนึ่งวันนึ่ง มันเป๋นสัตเท เสียต๋ามันกิ๋นข้าว กิ๋นข้าวเสียแล้วเนี่ย ล้าง สบล้าง ล้างสบล้างก้างน่ะ เขี้ยวมันนั่น ข้าวขำเขี้ยวมันก็หล่อนตก หยอดตกกาดเม็ดนึ่ง มดน่ะมากัดเอาข้าวกาดในฮู มันมาจัน มันมาจันเม็ดข้าวนั่น มาใส่ในสบมันน่ะ คอมดบ่ขาด คอมดบ่ขาดอะ จันข้าวใส่สบมันขึ้น บ่ปันมดกิ๋นว่าเด้อ ตังขี้ถี่มัน ก็ในต๋ายมันก็เป๋นอนันตะ อนันตะเป๋นคนตุ๊กตาก้อนผาน ก็เข้าต๊องแม่ เข้าต๊องแม่นางผาน เมื่อมันไปเข้าต๊องแม่มันได้แต่ แม่มันด้วยก็ย้อนเฮือนเดียวก็เลยกิ๋นหนู เผื่อมันเข้าต๊องแม่ก็เอาแม่มันแกนไปเด้อ ก็ย้อนเฮือนห้องก็บ่ได้ ย้อนเฮือนจานก็บ่ได้ ก็ย้อนเฮือนใต้เฮือนเหนือก็บ่ได้ ก็ย้อนตังเดียวก็บ่ได้ ก็ในไอ้สักยาวมาเย้า 6-7 ปี๋ ต๋อนนี้มันก็ย้อนก้อยมาละ เอาหวานบาง เอาผัก หม้อผักหวาน อับปานมัน มันย้อนกิ๋นตังก้อยมาละ เขาก็บ่เป๋นเอง มาเขาก็ปอปามา กาดตังเฮา เขาก็อึบจ้วนมา ไอ้นี่ มันก็ย้อนกิ๋นตังก้อยมาละ ก็ในสัตเท สัตเทอนาถปิณฑิกสองขาผัวเมียเนี่ย อยู่ตี้เมืองเจตวน เปิ้นตานห่อข้าววันละเฮงห่อ เฮงห่อ เปิ้นตานเนี่ย วันละเฮงห่อ เฮงห่อ ก็ได้มา แต่วันนึ่งเปิ้นแจกห่อข้าว แจกตังเก๊าเมือ มันซ้ำอยู่ตังป๋าย แจกตังเก๊าเมือ มันซ้ำอยู่ตังป๋าย เปิ้นแจกกาเผลอแผวตังป๋ายมันน่ะ ห่อข้าวกาจุดกาลุดตี้นั้น เมี้ย ห่อข้าวเมี้ยบ่ได้กิ๋น อึบข้าวตังวัน เอามื้อพูกก็ตี้อยู่ตังเก๊าเกิน ว่านั้นนะ มื้อพูกกับลูกเจ้าเจ้าก็ตี้อยู่ตังเก๊ามัน เผื่อลูกเจ้ามันมาอยู่ตังเก๊า แม่มันว่า อ้า เมื่อวานในไอ้นั่น มันอยู่ตังป๋าย เขาแจกตังป๋าย เขาก็มาได้แต๊ สมาแทง ตังในมา มาแจกตังเก๊า แจกตังป๋าย มาแผวตังหัว ก็มันได้กิ๋นโหกว่า ก็ได้มา มาแจกตังป๋ายเขาเมือ แจก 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 ซ้ำก็จุดตังเก๊าแทงอะ แต่ว่านั้นก็บ่ได้กิ๋นตังอะ อึบข้าวแทงวัน บ่ได้กิ๋นน้ำกิ๋นหมากไม้หมากตอก ก็ในสองขาผัวเมีย อ้าย อย่าเฮ็ดเจ้นนั้น ก็ในผัวแจกตังหัว เมียแจกตังหาง ไอ้นั้นซ้ำว่า อ้า ก็เดี๋ยวมึงอยู่ในเก๊ก๋าง ก็จะได้กิ๋นมันๆ น่ะ เขาได้แต๊ เปิ้นแจกห่อข้าวเฮงห่อ ก็ได้กิ๋นน่ะ ไอ้ตุ๊กตาอนันตะ อนันตะตุ๊กตานั้น ก็อยู่ในเก๊ก๋างเปิ้นน่ะ ก็ในผัวแจกตังหัวเข้า เมียแจกตังหาง แจก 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 กา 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 ก็แผวตังก๋างก็จุดในก๋างแทงอะ 3 วันน่ะบ่ได้กิ๋นข้าวเนาะ มันอึบข้าวตัง 3 วันมันน่ะ ก็เพราะมันหลุมต้านนั่นน่ะ มันหลุมต้าน มันบ่หลุมบ่ต้าน บ่หลุม ขึ้นจ้องน้องบอก อึบข้าวตัง 3 วัน แต่ในแต่เริ่มจากนี้คือ เปิ้นบ่ได้มกมักเอาห่อข้าวอันเน่าอันตั๋วอันเหม็นปันมันกิ๋นนี่ก็ กิ๋นปานน้ำหูน้ำต๋า กิ๋นปานน้ำหูน้ำต๋า น้ำต๋าย้อย กิ๋นข้าวกับน้ำต๋า ตุ๊กขะ เปิ้นเอาข้าวตั๋วข้าวเน่าปันมันกิ๋นนี่ก็ เย้ากาต๋ายกว่า กาตั๋วงาลายว่ะ อนันตะสัทเทเนี่ย ต๋ายกาตั๋วงาลาย ก็ได้มาซ้ำมีสัทเทขี้ถี่เถิงก้อนนึ่ง จื้อว่าโสรยะสัทเท โสรยะสัทเทเนี่ยก็ขี้ถี่หนาละ พระเป๋นเจ้ามาตุ้งซ้อมก็ด่า เจ้าอรหันตะเขามาตุ้งซ้อมก็ด่า เขามีผาน้ำ มีกอบหอบหม้อดิน ย้อนกิ๋น เฮือนในเฮือนนา มาย้อนเฮือนเฮา เฮาบ่ปันกิ๋น กว่าก็ย้อนตังเฮือน ก็ตังตี้ตังตาง เพราะตังหมู่เจ้ามารมาตุ้งซ้อมเฮือนเฮาน่ะ บ่ปันกิ๋นนั่นน่ะกา หมู่เจ้ามารน่ะ ขึ้นเฮือนนึ่ง ลงเฮือนนึ่ง เต็มต้านก็มาเลมาลา ตี้ต้านนำก็ซ้ำยามมาติ๊กๆ นึ่ง หมู่เจ้ามารน่ะ มานำน่ะ ลุกขึ้นหอแผวหอเผิน เข้าแผวในจ๊อกในเจ๋งหมดเลย ก๋างคืนลง 12 โมงอย่างเงี้ย ก็ตุ้งซ้อม หมู่เจ้ามารเขา ขี่รถเครื่องก็เกินหน่อย ง่าย ยามเดียวซ้ำ ขี่รถเครื่องก็ตุ้งซ้อม ก็ตั้งหัวบ้านปงถุน ก็รถเครื่องมีเป๋น 20-30 คันปุ้นน่ะ มันทู่ซั้นน่ะเนาะ กาปานศาสนา เดี๋ยวมันก็ปอกขายกิ๋นศาสนาไว้น่ะ ขายกิ๋นศาสนาไว้ ก็ในก็ นี่นั้นน่ะ สุริยะสัทเทเนี่ยก็ อรหันตะก็มาตุ้งซ้อมก็ด่า พระเป๋นเจ้ามาตุ้งซ้อมก็ด่า เพราะในอยู่เพิ่งเปิ้นนั้นน่ะ สักมันได้ 61 ปี๋มา มันได้ต๋าย เปื้อได้ต๋ายมาซ้ำ มันเลี้ยงหมาแม่ไว้ เลี้ยงหมาแม่ซ้ำ จะจับจะจ้อยหมานั่น ซ้ำก็เข้าในต๊องหมาต๋ายก๋างคืน เปิ้นก็เอาขอนผีต๋าย มันก็จุดก็เผาก็นุ่มลาอย่างนี้ก็ มันเข้าต๊องแม่หมา เกิดเป๋นลูกหมา เออ หมาเนี่ยเข้าต๊องได้ 3 เดือนก็แล้ว คนเฮาเนี่ยต๊องได้ 9 เดือน คนเฮาเนี่ยอยู่ในต๊อง 9 เดือน 10 เดือนนี่เกิด หมาเนี่ยอยู่ในต๊อง 3 เดือน เปื้อเกิดออกมาเป๋นหมา หมาหูตุ๊บอ่อน หมาหูตุ๊บอ่อนมาก็ ก็ในมาพระเป๋นเจ้าก็ตุ้งซ้อม พระเป๋นเจ้าก็ตุ้งซ้อมก็ เออ มันก็ซ้ำมาเห่าเตียงงอก งอก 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 มาดึบพระเป๋นเจ้า บ่ปันเข้าในเฮือนว่ะ บ่ปันเข้าในเฮือน เจ้าอรหันตะ เจ้าอนันตะก็ตุ้งซ้อมก็เห่า ก็ในมาพระเป๋นเจ้าก็ว่าใส่หน้ามันกำเดียว ไอ้หมา ไอ้หมาสุริยะสัทเทเอ้ย เมื่อเป๋นคน เมื่อก็ด่าเขา เมื่อเป๋นหมา เมื่อก็มาด่าเขาแทงห้า พระเป๋นเจ้าว่าจะไหน เมื่อเป๋นหมาก็มาด่าเขาแทง มาเห่าก็แทง ก็ในลูกจายมันยินสะ อะโล พระเป๋นเจ้าก็ลาลีวาแต๊เอ้อ ตี้ว่าป้อก็มาเกิดเป๋นหมานี่ก็ว่าแน่แน่เนี่ยว่า พระเป๋นเจ้าก็ทำมาลาลีวากลับไปเลย ก็เจ็บใจ๋หนาแฮะเนี่ย เออ สูอย่าไปเจ็บใจ๋ เป๋นป้อสู เออ มาเกิดเป๋นหมาได้ สูบ่ฮู้ว่า เพราะนั้นเนี่ย สูจามเอามันเมื่อนอนในหอในเฮือน เอาน้ำอบน้ำหอม ปั๋นกิ๋นข้าวดีผักหวานแห เอาน้ำอบน้ำหอมลูบต๋าปั๋นมันเสียแล้ว ก็ต่อยหัวมัน ลาดมันว่า มันผังดิน ในดินมันเอาเงินเอาคำผังไว้ตี้ใด มันก็คดก็ย้ายปั๋นสูแล นี่ว่า มันฮู้ตี้มัน เออ ตี้มันผังดินผังเงินผังคำไว้นั่น นี่ เออ เพราะนั้นก็ข้าตี้เฮ็ดเจ้านั้นน่ะ ก็ในมาลูกจายมันก็มาปั๋นกิ๋นข้าวดีผักหวานแห เอาน้ำอบน้ำหอมมาลูบมาต๋าเสีย ปอมันหมอยหลับมา ป้อเฮา ป้อเฮา พุด เอาเงินเอาคำผังไว้ตี้ใดเนี่ย เมื่อลาดเมื่อแหนตี้นึ่งเนี่ย มันก็ลุกตื่น มันก็เหลียวหมาน่ะนะ ลุกตื่นมา เมื่อย้ายตี้หูขึ้นใด เมื่อย้ายตี้ตี๋นขึ้นใด เมื่อย้ายตี้ต้นไม้ เมื่อย้ายตี้ตังหัวนอน เมื่อย้ายก็ย้ายได้เงินได้คำออกมาเต๊อะ ได้เงินได้คำตี้มันลักผังไว้จานั้น มันลักเสิ่งลักซิมไว้ แหนลูกแหนเมียมันฮู้นั่น ก็คดได้เงินได้คำมาเต๊อะ อะโล เขาอ้ำว่ะ พระเป๋นเจ้าโกตมะนี่ฮู้แต๊ฮู้ว่าเนาะ ดีอ้ำแต๊เนาะ ป้อเฮามาเกิดเป๋นหมานี่ มาขุดเงินขุดคำปันเฮาเนี่ย พระผู้เป๋นเจ้าบอกก็ยัง มันยังมาขุดปันเฮาแต๊เนี่ย ในป้อเฮานี่มาเกิดเป๋นหมาแต๊ เออ เนี่ยว่า ป้อนั้นเฮาตี้หื้อมันจะป้นตุ๊ เอาเงินเอาคำปันมันจ่ายก็บ่จ้างจ่าย ไหว้วากุศลนะบุญปันมันเหเนี่ยว่า เออ หลู่ต้าน เหไหว้วากุศลนะบุญปันมัน หื้อมันไหว้จะกัดจะเย็น สอนสมมาปันมัน เปิ้น ป้อนั้นหมาตั๋วนั้นต๋ายก่ะ ต๋ายก่ะ บ่ได้ตกนรกก็ ได้มาเกิดเมืองผีว่ะ ก็เพราะว่าเปิ้นไหว้วากุศลนะบุญมัน มันก็สาธุจ้อม เป๋นหมาก็ มันหุมจ้อมๆ นั่นน่ะ เออ ก็เกิดเมืองผีเอง ลองลองไล่ไล่ เกิดเกิดต๋ายต๋ายมา มายาศาสนา พระผู้เป๋นเจ้า แห่งนี้ก็ ได้จอดตะลาก็ได้เอานิพพานกว่า นั่นก็มา สุริยะสัตเทก็เนี่ยนะ เออ ต๋าก่อนแต๊ อนันตะสัตเทก็นั้นแต๊ ต๋ายก่ะตกนรกอ่ะ ย้อนหอเข้าตั้งเก๊าก็บ่ได้ ตั้งป๋ายก็บ่ได้ ตั้งก๋างก็บ่ได้ นั่นต๋ายก่ะตกนรกอ่ะ แต่นั้นน่ะดีกว่า เจ้าเฮาไหน ป้อขี้ถี่ขี้เหนียวในแต๊ก็หากิ๋นนี่ลาวก็บ่ได้ พริกเฮือนเหอ พริกเฮือนเหนือ เกลือเฮือนห้อง มาป๋องเฮือนจาน กิ๋นก็ เมื่อหากิ๋นก็หากิ๋นหยาบ หาเงินหาคำก็หยาบ หาแก้วหาแสงก็หยาบ เออ ตอนตังตี้หาข้าวเลี้ยงต๊องเลี้ยงไส้เลี้ยงปุ๋มนึ่งต๋าก็ยังหยาบ เป๋นตุ๊เป๋นหยาบ เหมือนเจ้าเฮาก๊วยเล็กนั่นเน่อ ได้กิ๋นข้าวก้ำน้ำต๋ากู้วันน่ะ ก็ย้อนข้าวเปิ้นกิ๋น กว่าป้อหมู่จุ่มหมู่ก๊วยเล็กก็ จาติก่อนหมู่ก๊วยเล็กก็บ่ได้หลู่ได้ต้านมาโยม ในหมู่ก๊วยเล็กเนี่ยพานน่ะ ก็ย้อนข้าวเปิ้นกิ๋น เปิ้นด่า เปิ้นท้า เปิ้นทุบ เปิ้นป้อ เปิ้นเอาหมาใส่ คือจ้อนข้าวกิ๋นเฮือนไฮ่เฮือนนา บางวันก็ได้กิ๋นข้าว บางวันก็บ่ได้กิ๋น ได้กิ๋นหัวเผือกหัวมัน ได้กิ๋นกล้วยกิ๋นอ้อย อยู่กับเจ้านั้นก็ เออ หมู่เฮาก๊วยเล็ก อาศักได้ 6 ปี๋ 7 ปี๋ เยียะมาจั่งได้กิ๋นข้าวดีผักหวาน เออ ยามเดียวเนี่ยมันอึมกั๋น ก็ป้อเฮาได้หลู่ได้ต้าน เฮ็ดก๋านดีก๋านแมด ก๋านเมืองแล้วก็อึบเข้ากั๋นเก๋อ ป้อซ้อมแม่ซ้อมก็มีอยู่กู้วันกู้เมือง ก็อยู่ปู๊ฐานก็ ลูกศิษย์เฮ็ดป้อซ้อมปันเน่อ ลูกศิษย์ปู๊ฐานเฮ็ดข้าวซ้อมผักซ้อมเลี้ยงเฮา ก็อยู่ตี้ลาวก็ได้กิ๋น จะว่าพันเฮือไว้หลายต๋า หมากเข้าไว้หลายเมือง กะตังลาวก็ตื่นเฮือเฮิง กะเมืองลาวก็สายา ระยะตังซ้ำสะกัดเย็นแต๊เยอะแต๊ยาวน่ะ เหมือนเจิ่งเฮาว่านั่นน่ะ อันนี้ใค่แนะปันสู่เก่าฮะ คือสัตเทขี้ถี่ แนะปันหื้อได้มาได้ต้องไว้ อย่าไปขี้ถี่ขี้เหนียว มีนำหลู่นำ มีกี่หลู่กี่ เพราะไว้เจตนาดีๆ เนี่ย เหมือนเจิ่งเจ้าอุปคุตน่ะเนาะ หากต้านปันหมาก้อยยังมีเตโจอานุภาพมาเป๋นเจ้าสังอุปุปนั่นน่ะ เออ หากต้านปันหมาก้อยก็ได้กุศลนำต๋านั้น เออ เพราะว่ามีปารมีเนี่ยมันง่ายๆ นะ เพราะมีปารมีเนี่ยแต๊ กะซอกกิ๋นนั้นตังลาวก็หยาบ เจ้ามหาอุปคุตตะเถรเนี่ยก็ จาติก่อนปานลื่นเนี่ย หากต้านปันหมา หากต้านปันหมาเสี้ยว สู้ต้องมองๆ ก็ได้เป๋นละ เจ้าอรหันตะปางนึ่งเนี่ยก็ เออ มันเจ้าต๋ายจาตินั้นนี่ก็เกิดเมืองผี ลองลองไล่ไล่ เกิดเกิดต๋ายต๋ายมา มาเป๋นเจ้าสังอุปุปเนาะ เจ้าสังอุปุปเนี่ย 7 ปี๋ก็ เปิ้นถาหัวปอกนึ่งก็ได้เป๋นโสตาปัน ถาหัวปอกตี้สองได้เป๋นโส สกิทาคาม ถาหัวปอกตี้สามได้เป๋นเจ้าอนาคาม ปอถาหัวเย้าได้เป๋นเจ้าอรหันตะ มีเตโจอานุภาพเฮิงเปิงเสอแป้ผีสงผีมาร กะตุงซ้อมตังลาวก็เปิ้นหลู่เปิ้นต้าน ข้าวซ้อมผักซ้อมป้อล้นป้อเหลือ ได้วันใดเห็นอุบ เห็นอุบว่าอุบข้าวซ้อมนั่น ก็ป้อวันได้หากต้านหากปันมาก้อย เจาต้านข้าวแต๊ ผักแต๊ มันหากปันมา หลู่ต้านปันมาก้อย มีเตโจอานุภาพแป้ผีสงผีมาร เป๋นเจ้าสังอุปุปนั่นน่ะ ไต้เฮาว่าสังอุปุป เป๋นอุปคุตตะเถรเนี่ย ปารมีมันง่ายๆ ต้านหากต้านปันมาก็กุศลใหญ่ต๋านั้น เหมือนเจิ่งเจ้าเสวลีก็เหมือนกั๋น เจ้าเสวลีก็ต้านน้ำผึ้งบวกนึ่งไว้ ต้านน้ำผึ้งบวกนึ่ง เย้าซ้ำต้านเป๋นหมอกเป๋นหมาก ต้านข้าวซ้อมผักซ้อมอ่อนอินนึ่งก็ สู้ต้องมองๆ มีโชคมีลาภนี่ก็ อาศักได้ 7 ปี๋เนี่ย มาขูดหัว ขูดหัวปอกนึ่งก็ได้เป๋นโสตาปัน ขูดหัวปอกสอง ถาหัวปอกสองได้เป๋นสกิทาคาม ถาหัวปอกสามได้เป๋นอนาคาม ปอถาหัวเย้านี่ก็เจ้าสังเสวลีก็ได้เป๋นอรหันตะกำเดียวน่ะ กาดนั้นลาวก็มีโชคมีลาภ ผีก็มาลองซ้อม คนก็มาลองซ้อม เป๋นข้าวน้ำผัก ตังกิ๋นน้ำอึบกั๋น ก๋านในเถินในยุ้มในเครือตังเดินนี่ก็ กาดนั้นลาวก็ได้กิ๋นข้าวกิ๋นผัก ข้าวดีผักหวานต๋าเส พระผู้เป๋นเจ้ายังถามหาน่ะ ปอตี้เข้าในเถินในเครือ กาดตี้ไก๋มีบ้านคน จ้องปะเจ้าเสวลีฮะ ปอปะเจ้าเสวลีนี่คนมาหลู่มาลองกับผี เตียวมาลองปะนี่ เตียวได้กิ๋นอยู่เนี่ยว่า พระผู้เป๋นเจ้ายังใจ๋เยียะเจ้าเสวลี ยังได้ใจ๋เยื่อได้ใจ๋ปึง ตี้เข้าในเถินในเครือได้ถามหาเจ้าสีวลี อันนี้ก็เหมือนกั๋นเย้า คนเฮาเนี่ย ปอเฮามัวหลู่มัวต้าน กว่าเต้าใดก็อึบกั๋น มีโชคมีลาภเหมือนเจิ่งเจ้าสีวลี มีโชคมีลาภเหมือนเจิ่งเจ้าสังอุปุป กุศลบารมีเฮาได้เฮ็ดไว้จะได้มันตกเสียในทราย มันหายในเยื่อในใย มันได้จับจ้องเฮาไป เฮากาต๋าเสต๋าปาน จัดในก็ได้ซ้ำสา จัดนาก็ได้ซ้ำสา ได้ซ้ำสาต่อฮัดนิพพานปู้น อันนี้ก็มาต้องไว้เสียกำ อย่าไปหลงไปลืม ฉะนั้น สู่เก่าเฮาห้าเจ้าข้า ตึงเสี้ยงตึงหลงตึงหลาย มีกุศล มีน้ำบุญ มีบารมี มาฮบมายา พุทธศาสนา ก็ธรรมะกำพระเป๋นเจ้า อย่าไปลืมกุ๋งกุ๋นหมุนเงา พระตะละสังฆา ศาสดา ป้อแม่ กุ๋งกุ๋นหมุนเงา พระเป๋นเจ้า อย่าเดินต้องผ้า อย่าเดินนางดินเมือง อย่าเดินน้ำสมุทรตะละ อย่าเดินลูกดอยเสาเมือง มีสังมาแตกมาเนืองใด ปะเฮาได้ปู่จ่อกั๋นต่อเลย ไว้ได้สา ได้นับย้ำ มีเจตนาดีๆ งามๆ เนี่ย เฮาได้ดีได้เป๋น ได้กัดเห็นซ้ำสา สู้ต้อง อันนั้นก็เป๋นอันนั้น ปากย้ำกำกา ผีหันก็นับย้ำ คนหันก็นับย้ำ แต่ตึงเดียวก็ เป๋นตี้ฐานะโกก๋าย ผีสางสายกล แป้ผีสงผีมาร เอ็นเตอร์เลเสียป้าก็มาย่ามมาเกา ไล่ผีย่าม ไล่คนย่าม ไล่กัดไล่เย็น จะซ้ำสาต่อฮัดเวียงคำมหานิพพานปู้นเย้าเนี่ย ฉะนั้น ได้รัดได้ฮ้อ ได้เปียวเตสนา โอวาทกาถา ปอตอนอ่อนกาไทยนึ่ง โดยศักดิ์สิทธิ์จัตตาก้า ไล่เผิง ไล่ป้า ไล่ต้อย ในปันสุเขา ห้า คือสัทเทสิกขีถีแลสัง คือเจ้าสังอุปุป อันปอดแลสัง คือเจ้าสังสีวลีแลสัง ในใค่ในปันสุเขาห้า ในมัดในต้องไว้ ไว้ในอกในใจ๋ ต้องไว้กึมๆ อย่าไปหลงไปลืม ต่อฮอดวันต๋าย ต่อฮอดเวียงคำมหานิพพาน กระจวบไปฮอดเวียงคำมหานิพพาน ตึกจุ่งสันนองๆ ไหลๆ เกิดๆ ต๋ายๆ อยู่ในโลกาสามปางโน้น นี่ก็ เกิดมาเป๋นคน คือได้เป๋นคนว่าง่ายถ่อมกำ อย่าไปเป๋นคนว่าหยาบ หาบคนนัก ลักกำร้อน หนังเสือไหมซ่อนตังใน เป๋นเกิดมาเป๋นคน ได้เป๋นคนดี เกิดมาเป๋นผี ได้เป๋นผีทอดผีแมะ ตี้ออกแม่งถังซา ได้อยู่โดยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณะ อโจกิงาปาเปวะ เปียจุ่งกู้เจ้ากู้เมี้ยว กู้สำกู้เปิง ต่อฮอดเวียงคำมหานิพพาน คือได้จืนจ๋างหมดเสดี กู้จัดกู้ภาวะ มีหูติ๊บต๋าติ๊บ สู้ต้องว่า เดียวเป๋นอันนั้น ปากย้ำ